Projetu adjudikasaun direta ba kompañia fornesedór ai-moruk Salimagu, ho montante 8 milhões, mas tuir Câmara de Contas nian, nia la preenxe rekizitus legais nu'udar fornesedór ida. Nia mós la kumpre tempu atu fornese ai-moruk. Prosesu Salimagu, ne'e sei iha faze de investigasaun. Dala barak ami deputadu sira, i ohin mós iha intervensaun polítika husi bankada opozisaun sira, no mós ami akompaña iha média, hatudu katak sempre mensiona dehan kazu korrupsaun boot tebes iha governasaun ida-ne'e. Maibé ha'u observa iha livru relatóriu ita-boot sira-nian, iha pájina 22, ne'ebé relata liu husi Gabinete Sentrál Kombate Korrupsaun no Kriminalidade Organizadu, hatudu katak persentajen kriminaliza ne'e ba tinan 2024, boot liu maka, ha'u husu ita-boot sira cross-check hela informasaun ida ne'ebé maka ha'u fó ba ne'e, iha pájina 22, boot liu maka, primeiru lugar, kontrabandu ho persentajen 28,42%, tuirmai mak abuzu de podér, 15,79%, depois pekulatu, 14,78, depois maka tráfiku ema nian, brankeamentu kapitais, korrupsaun pasiva, ne'e tuur iha númeru 5. Depois tun, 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 tun mai to'o iha ha'u haree iha númeru 9, ne'e maka iha 1,05%, ne'e maka okupa husi korrupsaun ativa, falsifikasaun dokumentus, tentativa omisídiu, no buat seluk tan. Hatudu katak korrupsaun ativa ne'e iha klasifikasaun ne'ebé mak ita-boot sira fó ne'e, tuur iha klasifikasaun ida 9 ka ikus liu. Tanba ne'e mak ha'u hakfodak wainhira iha parlamentu ida-ne'e, hotu-hotu dehan governu ida-ne'e halo korrupsaun, korrupsaun, ko'alia mamuk de'it, la bazeia ba dadus. Ha'u husu ba distintus deputadu sira, ba oin kuandu halo deklarasaun polítika, favór ida lee hela relatóriu husi ita-nia PGR sira-ne'e, Ministériu Públiku, tanba sira-nia relatóriu ne'e bele sai dadus ba ita wainhira ita ko'alia, para ema labele dehan ita ko'alia rai mamuk de'it. Terseiru, kona-ba finansas públikas no rekomendasaun husi Câmara de Contas, ida ne'ebé konkretu liu ne'ebé hetan atensaun maka'as husi Câmara de Contas 2024 nian maka projetu adjudikasaun direta ba kompañia fornesedór ai-moruk Salimagu, ho montante 8 milhões, mas tuir Câmara de Contas nian, nia la preenxe rekizitus legais nu'udar fornesedór ida. Nia mós la kumpre tempu atu fornese ai-moruk, nune'e rekomendasaun Câmara de Contas nian mak halo dilijénsia ba Ministériu Públiku. Faktus ida-ne'e, ami hatene katak ne'e sei segredu justisa nian, maibé ne'e prova ida hatudu katak governasaun ida-ne'e komete mós kazu krime korrupsaun sira. Ba investigasaun sira 2024, kazu sira ne'ebé mak konsege kontinua halo investigasaun profunda, além de reintegrasaun no responsabilizasaun sansionatória. Kestaun kona-ba prosesu Salimagu, ne'e sei iha faze de investigasaun. Iha faze de investigasaun hela. I ida-ne'e mós vinkula mós kona-ba segredu de justisa. Ne'ebé ha'u labele ko'alia públiku saida ne'e. Segundu ha'u hakarak husu Prokuradór, kazu ida Hong Long ne'e, to'o agora la hatene, lakon tiha de'it, e Estadu lakon kuaze 40 e tal milhões, ida-ne'e kazu ne'e to'o iha ne'ebé, to'o ró mós derrepente husik tiha de'it. Señór Deputadu Natalino, e koza, ba kazu Hong Long, ne'e oinsá, katak kazu ida-ne'e tránzitu em julgado ona, iha fulan Jullu, se la sala, iha 2019. Arguidu sira selu ona indemnizasaun hamutuk 75 mil dólares amerikanu. I aplika mós pena prizaun tinan rua, no suspende ba tinan rua, i arguidu sira-ne'e ha'u kestaun, ha'u tau naran inisiál de'it. Aliás de, ho arguidu ida sidadaun xineza. Depois de dal ha'u lamenta tebetebes desizaun da tribunál nian be fó de'it 75 mil, mas mane halo lakon kuaze be 40 milhões e tal de Hong Long ne'e. Depois estraga meiu ambiente i buat sasán sira protejidu ne'e mós sira kaer arbiru de'it, i tansá. Ida-ne'e ha'u haree katak justisa sei fó dalan para depois ema sira mai nafatin. Depois só pena ida, dois anos suspensaun, ne'e ita fó vantajen ba ema para depois bele halo krime, ita lei Timor é fraco hela. Oinsá ita-nia analojia. Se kazu ida kuaze de lakon, Estadu lakon kuaze 40 e tal milhões, ida-ne'e kata saa ikan iha ne'ebá ne'e, i fó pena ida fó selu de'it multa 75 ne'e ha'u duvida ho, iha sistema justisa. Ne'e, ka akuzasaun mak la fraku, ka bukti mak la iha, ka evidénsia mak la iha, ka oinsá. Tanba ita haree kuandu kazu ne'e sai boot tebes, kuandu akontesimentu ne'e ko'alia iha média loroloron fó dehan kerugian negara ne'e kuaze be tal, tal milhões. Ida fali, sai notísia ami mós haree. Ko'alia kona-ba kazu. Kámara Kontas na sida loos hotu tiha ona. Kona-ba ró Haksolok iha RAEOA ninian. Maibé prokuradór sira sempre sai dehan katak lae, ne'e está em processo, ami sei haree lai, hanesan ne'e, hanesan ne'ebá. Oh, ida-ne'e keta halo ita-boot sira atu preskreve tiha de'it karik. Kámara Kontas hatete momoos kona-ba irregularidade sira ne'ebé mak komete iha RAEOA ZEESM. Inklui kedas mak ida ró Haksolok ne'e. Ami rona haree iha notísia husi parte Prokuradór Jerál da Repúblika, mas sempre halo komentáriu kona-ba asuntu ida-ne'e. Maibé to'o ohin iis lakon tiha de'it. Será que ida-ne'e ita atu hatama ona ba gaveta ka oinsá? I kona-ba, señór deputadu, kona-ba ró Haksolok ninian, iha faze de investigasaun. Iha faze de investigasaun. Ne'ebé, señór deputadu, la iha razaun ida atu dehan katak preskreve de'it iha prokuradór nia meza leten.